Anyang ege danyu nyodu 20 din diobar lo tugung gamle pori nge. The 20th Sunday of the ordinary times of year A. Pori cho. Pori cho si Isaiah ge kitab luke. Philo Isor bingdo. Lotang am rikhi gyoki dungto. Hoge darmo nyi sangto. He gube, ayung madebe ngage lotang rengpi atore hatari, hoge ngage napi dinam ham chingmutari. Philo charbe aso sebam bu haring nyiam, hiye Philo Isor nyi kanam teya do. Philo Isor nyi anya abiu laila muge nyera pagne pagbu be rido. Hi malenge diobar aloam loba do, ham kachu muma do, hoge ngage dingru joru pebelo kyapgap pe do. Huku nyi ata ham ngage derek bu nyodi gya be be ngo angge tari, hoge ngage khumku garku namlo lo buluam hingpu mutari ne. Buluge eme ram la tamji nam ham la Isor uyu gunam ham ngage yugang lo narak lorak tari ne. He gube ngage namlo he, nyi malang gube khumku garku namlo hala paming tari ne. Philo ge gamchar he. Pori sing. Anyi din pori si Roman tonglong gube Paul ge pui puta luke. Gentile tonglong nulam sija ngo gyodo. Ngo Gentile nyilung gube ajing bu be ritola bon rinam sam ngo large do. He nyilo kam ngage aping dapar ge abang boram kahu kahu mudo be pa. Hoge hebe rilaila bulu tunggu nam pariang dube pa. Buluam loha nam he gangda gube hapung pahirinam gulo kam buluam lorik nam narik nam he hugu naka ritari nare. Sama luke sangguchar tua nam he pa. Philo ge gamchare. Tugung pui. Matthew ge liki kube darak tugung pui nge. Hukke Jisu angyu pakune hoge Tyre la Sidon kemu ungra be hapane. Hoge ke huku nyoku ho dobu Kana ge nyem ako ling laila gamro jak khabiang la gukpane. Ua Philo nga David ge hu nga ngam aya labeka. Ngage ku heme am sunyu chetap pepa. Hebe mabdi meam gam king kam Jisu gyorek mane. Hoge mege ajing bu tunglunge hanak laila meam garpane. Suku dane si ngulu kokeng khap mingge do sam pau hato. Me bingrek pane, Israel yibe ge namlo ge nyeha bu saya roko gube ngam pau pane. Hebe mabede dane he hanak laila lebeng kumpe ying de la bing pane. Philo nga ngam saka labeka. Hoge me gyorek pa. Ku tunglung ge dase ngam na laila ikiam kungji nam he alma do. Dane he bingrek pa. Ebo Philo, hebe suje kam, ikie kam, ku tunglung ge daging po beluke daduk dangar yuglu bu ham kam dado. Ho meam Jisu bingrek pane, dane nga, na ge manggi nge koi jakpa, na ge manggi ku be nam hebe riji nika, hoge mege ku heme he hoda poho pakune. Philo ge tugung pui nge.